Ui. Nah, ya. Ini, oh, ini. Sadang, sadang. Mat, Mat. Mat Kaseng. Wah, apa setengah, Mat? Mat. Wah, Mat. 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 Oh. Mat. Wah. Ni apa gelar ni? Nak, nyak tandang. Gelar. Tandang, nyak tandang. Tiung ya. Ai. Tiung cabe ya. Iyo, tandang tiung cabe. Kilui, kilui pai. Dah lah, niku adek nuwo lah, tigeh nuwo lah, maka tigeh nuwo lah, ikut kendai lah. Kilui pai, Mat. Ndai jo lah tigeh nuwo wah. Kilui pai, lu kak tigeh. Kak jilin tu, ndai luwah nyak jasmai subuh jinno. Lapah tandang. Yu kilui pai. Ina an mun kak nuwo niku kan tamang ni lah nuwo. Na nyak ngenai. Kilui pai, Mat, Mat. La ilaha illallah, bak sanak sijo mak ngeren. Ai, mun ha. Kilui pai cutik tandangan. Wah. Mati kerjo, Kaseng, niku kak maso tandangan, ya kan. Tandang keliling. Kilui pai gendang lah, lah, na gunyo niku ni, nu ananya. Oh, nyak ninuk pai, Mat. Wah, tu, na gunyo niku ni, nu masoanku. Iyo, nyak ninuk pai, nyak kilui pai tandanganmu no. Kilui cabe no, mati pak lo, kak. Gunyo meni dah, nawa. La ilaha illallah. Ijo layen tandang-tandang, jak kedo? Ijo duit ijo, Mat. Yo, ijo lah nan maso tandang ino. Dah, dah. Niku nyak anjak subuh ajo, nu suka tandang. Lapah tandang? La ilaha illallah. Anjak kedo, Mat? Tandang di kaban bos, kilui di kaban bos. La ilah. Kilui jamo bos-bos. Bos-bos. Tandang, wat igo, wat ngejuk, maso mak nya, wat masoni mau. La ilaha illallah. Mati nayah na jo, Mat. Ijo layen tandang namoni jalan. Wah. La ilah. Kak ijo serasan unyin ya. Kilui pai kidah lamun gino, Mat. Nak, ayolah, napa bagi-bagi, lak tigeh di jenganan. La ilah. Anjak subuh ajo na niku lapah? Nyak luwah adu semayang subuh, nyak lapah tandang. La ilah. Bak mak ngajak nyak, Mat, kimun tandang gegeh ijo? Iyo, Mat, lapah, lapah, nyak mau, mak nyurangan. Nah, jugo ado ijo ano? La ilah, Mat. Olo kak. Nyak jauh. Numpang dak, oke. Oi. La ilah, antu na tandanganmu kidah, Mat. Iyo. Inyo kuat ada sat. Oh, ijo sai akuk, Mat, ya? Ijo sai akuk, Mat, ya? Ya, dang akuk ana. Tandangan ijo. Akuk ana ni kena, kan. Makasih, Mat, ya. Ya, dah, nyo so kena no ni ngak. Iyo, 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 iyo. Oh, masyaallah, nyak kak maso bagian dijuk Mat ijo. Lumayan munih, dijuk bagi Mat maso tandang. Ayo, do, ino, do kan. Gila urusanmu. Niku na, Mat Kaseng. Kak. Ijo, ijo dijuk no, maso tandang, maso no. Dijuk Mat Kaseng. Kak sako niku jauh adek nei. Ila pamunnya, ana. Ya, pandai nyak, anjak kedo? Dijuk Mat Kaseng, ijo bagianku. Mana ku kak dibagi-bagi no? Iya, wah. Ai, mak kak dumban, kena kedang. Maso tandang. Sino jinno cabe ya, sino. Orang yang dikuji kak maso. Jauh, kidah. Ini juk Mat. Ijo bagianku, kak mak dapek niku ngakuk. Ya, kak juk Mat. Jelas jo Mat Kaseng kak bagi-bagi kidah. Nyak kilui jamo iyo. Ikam jo lapah jak subuh kidah. Nah, nyak pandai urusan metei, mah. Bang, ana bang ikam tandang sino. Bang bos bias, bos sawit, jamo bos latin amonong. Karet. Karet. Jamo ijo. Warung balak ino. Nyak mak urusan, wajib jatahku kilui jugo jamo iyo. Mak, mak kedang. Niku naik lagi adek kedo? Adek nei, adek nei. Lapah? Adek nei. Dak, ina, ina, ina. Ngibi ibak adek nei. Oh, ina, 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 apa kan? Ya, ya, ya. Akuk, akuk duit ijo, ya. Kak ikam wo ajo. Ijo kak dijuk ni, punya aku Kusen, bidang jugo ya. Nah, gede. Duit, enak kita. Ni nyak lagi ni, ai, yo, pai. Mala jong anak-anak, tan menahah, yo. Tu ni kak tu mo, ni mo mali, anak-anak. Aki, yo, idu suala anjau. Kak yo, yo, ngan, ni na, yo, ni luai. Nyak mengguno kak nyo, mak. Nyak ngelak, te, luai. Lau, hi, na. Ada, ai, yo. Oi, luai lagi pai, ai, yo. Nyak manahan ni nyak ni yang jauh. Oh, dak. Bak ni bang muni mi kau dah, ayo. Nah ya, ala ta muni mi kau sana, ayo. Dah pang ada jo pa ya. Ai, ai, ai. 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 Ai, nyak ni ya, nyak ni ya. Allah, oh, ya nyak ni ya. Allah, tan ku nyak. Dah lau luan nena kidah. Nina. Iya. Astagfirullah. Nyak mulo luk nuwo. Mumbai ni kak nuwo kak minya. Iya, ote kak minya. Ini dah lah selop kaci ya, selop. Boy ya. Ini nyak. Ote kak cutik ni jo, Mat. Ijo menjuak ke kelengah. Nyijo melengah je mah. Bau, oi. Ijo ni jo nak ngan. Lah, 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 lah. Iba jadi kejut je maju. Luan dari setengah mati. Anu, perempuan Cina, si Cina, perempuan Jepang. Iyo mak ngomong no, iyo mak, iyo mak, iyo. Pengatung pengat, lau iyo iyo mak. Tau. Iyo, kamu. Akuk meluat kak jamo juragan ni, nah. Boleh nyusah kau lah. Iyo, kada kedo niku iyo. Iyo, mak pandai urusan, aku sengaja kah. Ini nyak mak kau lagi masoan, kan? Iyo, mak masoan, cuma akuk. Akuk mau sih jamo juragan. Ya, pakai membeli rokok, nyak gula jauh. Ulun ngalau, ulun ngalau. Nah, ulan. Kena ya aku mah, ya mak iyo ngawang kan. Kau ya. La ilaha illallah. Nyun. Ai, jadi nunjuk nyak kai gawoh. Iduh maso anjak kedo Mat Kaseng. Kak subuh-subuh balik kak maso tandang gegeh ijo, ya. Ijo layen tandang, layen tandang maso bulung kikim, maso tiung, maso cabe, ijo duit ijo. Iduh maso maling di kedo ajo Mat Kaseng ajo, ya. Untung nyak kilui ajo, nuk setop. Tatoi kada ajak pai ai Mat Kaseng. Bak mak pene jegau, ya. Tandang ajo duit ajo. La ilaha illallah. Nyak geluk-geluk cubo ngitung lah. Tuat sing ada ajo. Geluk-geluk ngitung.